Wan ekj hia en dise Stow twee Hunj haud, eent wia een groota Rottweiler un eent wia een kjliena Chihuahua, un dee beid wieren jelieet toom fighten, daut Fighthunj wieren. Ekj haud eenen aun dise Sied aunjebungen un eenen aun dise Sied aunjebungen. Woona wudd jie sajen, wudd jewennen? Na, wie wudden aula kloa haben, de groota Rottweiler, dän wudd een Chihuahua een Hops, dan wudd dän oppjeschlukt haben. Oba wan ekj dän hia een poa Wäakj haud, un ekj funk aun dän Chihuahua fein to foodren un dän Rottweiler nich to foodren, un daut wudd veleicht eene Wäakj, veleicht wudd twee Wäakj dieren. De Rottweiler, dee wudd hia bloos lijen bliewen, un wan de Chihuahua kjeem, dan dee wudd am eemol aun dän Hauls bieten un hoolen em Stootje, dan wudd hee doot sennen. Un soo es daut met onse Leew, soo es daut met aules en ons Läwen. Oba vondoag well ekj von de Leew räden. Soo es daut met onse Leew. Waut wie foodren, daut jewennt met de Tiet. De Jäajenstaunt, dee kaun noch soo groot, dee kaun 100-mol soo schwoa sennen aus wie, 100-mol soo stoakj. Oba wan wie dän Jäajenstaunt nich foodren un onse gaunz kjliene bestje von de Leew, waut wie haben, foodren, dan woasst dit dolla un woasst dit dolla un woasst dit dolla un jant woat schwaka un schwaka. Waut wie foodren en ons Läwen, daut woat jewennen. Un wan wie eene Leew haben, wan onse Leew veleicht uk noch mau soo nat es, daut wie mau oft un wie Leew haben, wie haben noch väl Trubbel met aundre vejäwen, wie haben, aule Doag feel wie ons no aundre domm lieren, ooda Dommet aundoonen, ooda wie feelen ons no, onse Leew es bloos noch mau soo kjlien. Oba wan wie dee Leew foodren un aul dee Jäajenstaunt nich, aulsoo en de Bibel läsen, von waut von eene Leew Gott to ons haft, ooda wie äwen, ekj sto vondoag zemorjes opp un saj: "Okay, ekj hab nich väl Leew, oba ekj well een Mensch daut Läwen bäta moaken vondoag." Met een frintlichet Jesecht ooda een gooda Morjen wenschen ooda irjentwoo sennen bäta halpen. Ekj well vondoag een Mensch daut Läwen bäta moaken. Een eensja Mensch well ekj daut Läwen bäta moaken, daut däm daut een kjlien bät scheena jeit, wan ekj sie rom jewast. Wan wie daut doonen, eenrachtich aule Doag de Leew foodren, dan diet daut nich sea lang, bat de Leew jewennen woat äwa daut Beese. Un ekj hab vondoag nich Bibelvarsch bie, ekj docht soo, ekj wudd daut Biespel moaken von de Hunj, daut es ons aula kloa, daut waut wie foodren, daut jewennt. Well wie onse Leew foodren, well wie aule Doag ons väanämen, vondoag woat een Mensch een bät schwoa sennen, een bät bäta feelen, von daut ekj, wan daut ekj rom sie. Well wie ons daut väanämen, well wie mootich wieda, wan wie haben de Leew, wan dee noch mau kjlien es en ons, oba dee kaun wausen, dee kaun stoakja woaren, dee kaun jrata woaren. Well wie ons vondoag väanämen, daut vondoag met daut ekj rom sie, woat een Mensch mootja woaren. Un weet jie, wan wie daut foodren, dan kjricht de Leew een jrata Appetit, un dan morjen sent daut twee, un dan äwamorjen sent daut dree. Oba wie brucken dee bloos rajcht foodren aule Doag, dan woat onse Leew stoakja. Dan komen wie bat doa, wua Menschen daut scheen jeit, wan wie rom sent. Dee feelen waut en ons. Dee feelen, doa es waut Besondret met dis Mensch. Wan wie de Leew foodren, well wie aule Doag onse Leew foodren, daut dee kaun stoakja woaren. Wan Jesus säd: "Derch dit woaren aule Menschen weeten, auf jie miene Jinja sent, auf jie Leew haben eena dän aundren." Wie haben de Jeläajenheit, wie haben de Leew, Gott haft ons jeleeft, wie weeten daut, un well wie dee wieda räden, daut doa mea Menschen kjennen Gottes Leew erfoaren.